Wangsampha taipu Konyak apa achailan, üne nahi naolan. Üjeng video te lai ngohpulan, view ne mengpulan numan te yop hei topu ngao kek ja ihu nang. Hatüo clarify ne yemeng kema a, hatüo ngao nu ne ngailak tüo jingne tüowe. Minap she tinglem tumni haoyange, i phei jengha interview kiki e. Tumni ngaopu ngao te comment ne mengpu ja teman Konyak ngao me. Kanting ya hongni nang kemyange, chingshao lan, chingshao haoyang phei me. Wangnyak üyong ja ngaipu ngohnang she comments me teman Konyak ngao me hakkenan yange phapu ngohnang. Tüo jingne, tüowe yop hei tüo hupu a chingmei lam linge, ümengpa lam me yeji, numan-e üte support ne meng kei. Üte correction pha kei. Numan tang me yongpu ngohnang, teman wangnyak kahtok jingne, hüyangpoi tüo jeng ihupu a, tumching mu, tüo khamoi kahta. Üne, incident no khamoi me shupu jingne tüowe, numan te yelakpe, numan Konyak ngao me mu clarify ne menghupu a, tüo drone attack a 20 October ya. Hüyangpoi tumching view a tüowe 25 ni release ne mengpu. Üte comment ne mengpu nange o tüowe phapu video ümei me description hatüo title phang me mo she ngilak nang hatüo te click ne mengwante hatüo me 25 October she ngohlak. Kahta ngaolai ine ok hüyangpoi YouTube me hatüo media me pa ngaolai yenang she. Tüowe moilan-e ülaopa lam me misunderstanding ne yemenglak jingne. Üne, Nagamese me ngao kema mi, Naga mepu üjailak tüo jingne teman Konyak kahta mu khai me tüowe numan te hatüo ngao phei yop hei tüowe tamnang, ümengpa lam me yeji, yop hei topu ngao ngohnang, yewang yengoipu kan me yelakpe ting tam kayo she, üjeng video, üjeng channel te subscribe ne mengpu, üne view ne mengpu, Konyak kahtalan te yop hei topu ngao, üne üte comment ne mengpu nang te-o, tüowe yop hei topu ngao, hatüo ngaolan jai tamnang, ngaopu me paopu ngoh kema, ümeng winpha. Thank you.